Waling wene su orase ini, ia e mebera e, salamate bene sombang, kepada rame dingangu malunsemahe si kite kebi. Jamaate ikekendagu Mawu, mahi ko i kite sengkapelekunaung, masembau su pasamala, ku samala i kite su orase ini, tetangkiane ngi kekendage, elangu Mawu, i tuang, je talinau tempone gegausang. Tuang Pandita. Buta samala i kite su orase ini, seng iteta, ku nanang tubi dumarisi. I kite medalo Mawu bou Giong Daralo nomor 1. Giong Daralo nomor 1, Mahi e Sengkapebuntuang. Mai e sengkape buntuang. Malumbang ko i kamene kendage ngu alamate dingangu kalunsemahe bou Mawu Ruata i sie ku ene, ku sengene dingangu sentenia ene. I kite mangetare bou Giong Ralo nomor 5, Suliwang Mawu Ruatang Semba. Mawuruatan sembang. Daralo mebabalase. Mawu e tumatawangku matogase. Daringihe ko tingihu giong nakawata su manga tentang u mate. Mawu e mekakoa munara kawasa. Mawu e seng nemahang matedu si sia e. Ia e tawe mate kaiso tatape biahe. Demate mayang kapia. Kite basa hengetang Mawu tentarang kite. Dapang mebasa hengetang Mawu kite mekaliomaneng. Mahi kite medoa. Dalu su Mawu naik su sorga, su orase ini kami manga elangu manemba dingangu mamantuge arengu, ualingu seng mabasa hengetangu. Tualage ko dalungu naung dingangu endumangi kami kebi. Tadeau makahengang bue apa ngi kekapulunu koateng i kami su pebawiahe ini. Su arengu Mawung kami Yesus Kristus, Hengetang biahe, i kami megagahawo su tengonu. Amin. Wawasang Binohe Susi su orase ini alakeng bou wawasang kite bou Lukas 15. Lukas 15 bou ayat 1 sarang 6. Ku wawasang ini ia mabasa untuk kite kebi. Tatembou wawasang kite su orase ini: Domba nailang. Su ello sembau lawo manga megahage bea dingangu taumata ilaensile dalai ayang sengkawanua, nahunrenta rumaringi si Yesus. Tau Farisi dingangu manga mananentiro agama e mengkate susimbulung. I sire mebebera, si tau endai e manarima si sire taumata apang dalai dingangu kukang sengkakang dingangu i sire. Walungu ene Yesus nebekeng papinintu ini si sire. Kere pia sengkatau bou taloarang kamene pia dombane 100. Mase kailangengu sembau, kai apa koatenge? Sembentengade i sire sarung manentang domba 99 e su himbangu rempuge, ku dumaleng medea sembau nailang e sarang kewe ikarea. Ku kere ikarea kapia domba ene ute, i sie kereng kaluase hakiu nilengkang domba ene su bembange. Mase nibawane napule. Bou i sie kumui manga hapie dingangu manga lapunge ku nebera, Mahi e kite mahuluase. Dombaku nailang e seng taku kinarea kapia. Rangine wawasang kite. Nase i kite su orase ini alakeng bou wawasang kite kanini bou Lukas 15 ayat 1 sarang 6. Ku tatembou nase i kite su orase ini mauli u abe petengkarau bou Mawu. Wawasang Binohe Susi bou Injil Lukas 15 ayat 1 sarang 6 ini mesesahidi kereapa Mawu Yesus mabebekeng papinintu maanu sengkatau taumata pia dombane 100. Su tempong i sie nakasingka sembau dombane nailang, i sie lapidu nanentangu 99 dombane waline. Mase nedea sembau nailang ene. Tawe na nedea dingangu naung patute, tawe nasagede sarang i sie nakaeba domba nailang ene. Tengapang i sie nakaeba dombane nailang ene, i sie limuase dingangu nemaringangu manga hapie. Dingangu lampunge sengkapahuluase dingange. Papinintu ini mangingate si kite u patiku taumata kai marega su tengong Duata. Mawu dingangu kaguwa u kakendage madiri pia u sengkatau mailang, arau mapalide bou ralenge. Kamageng pia sengkatau netengkarau bou tengone arau neiki dingangu rosa, Mawu tatape tawe menentang si sie. Kaiso Mawu mang medea si sie dingangu kakendage. Kerene lai kite su ralungu kasasembaukangu jamaate, i kite nikakuiangu Mawu baugu medea si sire apang nailang bou kasasembaukang. Tawe botonge i sire ipakawala kerene su ralungu kengkaung rosa. Seng hale i kite medea si sire kere ewe Mawu seng menalamate si kite. Mawu Yesus tawe nasagede arau nengedo nedea si kite, tadeau masalamate bou kawawinasa. Kere lai kite nikakuiange baugu medea si sire apang nailang arau netengkarau bou kasasembaukang. Ku kumbahang i kite lai metengkarau bou tengong Mawu, dingang metengkarau bou kasasembaukangu jamaate. Kamageng kite mekakela kereapa kasembaukang ini? Kereapa kasembaukang i kite, pia lai taumata ualingu natedu naunge, arau tawe nawatu kapulune, ute nemile seng netengkarau bou kasasembaukang. Beke su Winohe Susi ini mengingate si kite u, kamageng metengkarau bou Mawu, ute pondole ketaeng kawawinasa. Amin. Impon ni kite menarakang sasembang kite, u i kite megeli u sasemba ku apidu mekantari bou giong daralo nomor masuk 33, Daraloku su Ruata. Ku suruata, sukebi kawasane, sutilake umonara, mi petata hinone. Kakendaging na tinalu, sukebi taumata, sentini amang maneni. Nahimata. Daralo suruata, sukebi kawasane, sutilake umonara, mi petata hinone. Kakendaging na tinalu, sukebi taumata, sentini amang tetiwa, maumang nahimata. Daralo ku suruata, sukebi kawasane, sutilake umonara, mi petata hinone. Kakendaging na tinalu, sukebi taumata, sentini amang tetiwa, maumang nahimata. Duata Iamang mawantuge nae su sorga. Saulai i kami melehumpa eng dalo dingangu terima kasih su tengonu. Baugu su orase ini, i kami mang tatape be mabiahe tutuhu ewe kapulung Kau Ruata. O Iamang i kami nae su sorga, su kaliomaneng ini, i kami manarakangu pebawiahi kami sengkatau-sengkatau apang nasembau su pesasamala ini. Su kebi apang hinong ipekarimang, ipekaraki, ore lai ipagahagong kami. Bae su tinena, su bawera, su monara, su kebi ewe apang kakanoa pebawiahi kami manga elang su wowong dunia ini. I Kau Mawu mambeng dumaringihe su wimbahe tuu ewe kakendagi dingangu kawasanu ku mangalamate bawiahi kami kebi. Tadeau i kami mang tatape be lai malahiking mawapaduli su limang kakendagu. I kami manarakang lai pebawiahu galipoho-galipoho waluko bawole su tampa ini. Bou matimade sarang manga parahana, parahanto, ore lai kebi ewe apang malahiking su ralungu banala ini. Malumbako kakendage dingangu alamatu e malaing makoa bua u manga elangu su tampa ini. Bae su tinena, su monara, su karaki, su kebi apang ipekarimang. Tadeau mang tatape be lai malahiking su ta konsange apa. Apang tawe nasembau su orase ini, malainge sasarakang i kami si Kau Mawu. Apa hinong nakoa peto darentang manga elangu sarang tampa ini. Apang su kasakitang wadang, i Kau Mawu mambeng penaka u palidu mararending. Dingang makawasa su wadang manga elangu. Tadeau makahombang be karalunsemahe. Kuate su wadang i sire sengkatau-sengkatau. Apang su karalomeng pengangimang, i Kau Mawu mambeng panawase. Ore lai su kebi ewe apang nakoa sangkoalangu pebawiahi sire. I Kau Mawu mambeng petulung, tadeau su sensule tempo, i sire sarung be masembau kere ewe nariadi su orase ini. I kami mekaliomanengu kasembaukang i kami su lasu jamaate katelune. Meneta bou mamihinge, metatangkiange, sarang tumatolene, i kami kebi gelikeko keta sembau u tinena. Ore lai kakanoa tadeau kami mang tatape be matinalung su gighile dingangu pedarame. Ku makoa suba daralo dingangu adate si Kau Ruata. Su kebi apang ipekakaraki su kasasembaukang ini. Getaenge sasarakang su limanu napene u tatalentu. Su orase ini kami seng nakapegeli u sasembang tatialang tatarimakase i kami si Kau Mawu. Tarima dingangu alamate sasembang kami ini. Tadeau ipebaraguna ipamenahe kararatuangu su dunia ini. Watutune su jamaati kami su tampa ini. Pengalamate patiku lima seng nageli dingang karaluase u naung. Penentiro si kami tadeau i kami makapenenembang lai pebawiahi kami makoa sasemba wengi su tengonu. Pengalamate apang kebi lena u karadihang i kami su munarang sembau-sembau su wowong dunia ini. Gelikengkong i kami kebi karalunsemahu wadang. Pelesa si pirang matulende dingangu pendang kami bou humbangu. Pendang kami bou humbangu bou dai u wawong dunia ini. Kebi apa makoa dorong dingangu kahagong kami su oras ini, i kami tabe makapetia u wene sembau-sembau su tengonu. Kaiso kebi ketaing sasarakang su rarungu kawasanu. I kau Mawu masingka u kebi apang hinong ipakarimang i kami. Warungu ene pakedadie tuhu kapelunu dingangu kawasanu. Pengampung kalabu rosang kami, u kai ene makaehung patiku aramate bou wanung kau Mawu. Ini e dorong kaki kakahiorong kami ilahumpaeng kami sorangu waringu Mawu Yesus Kristus. Tinentirong kami nadoa sengkahindo, ku oras ini kami mabera sengkapabera. Iamang i kami su sorga, apakasusi ko arengu, apakarenta ko karatuangu, apakasehu ko kapelunu su wawong dunia, kene lai su sorga. I kami onggote ko lai dopi kami melo-melo su elo ini. Dingangu ampunge ko karabo u perasarag i kami, kere i kami magele u ampung su taumata apang nempesaraga si kami. Dingangu i kami abeha sarang dareng sasaruka. Kaiso ambange ko i kami bou raraki. U i kai si kau karatuangu, dingangu kawasa, dingangu kawawantuge sarang kekal. Amin. Jemaat langang dumarisi. Sole kelai kite medalo Mawu mantare bou Giong Ralo nomor 197, Karalo ko Mawu. Karalo Komabu. Ia emang tu mole pakelu mebatu dinga. Dalam mambeng paringan, oh, abe tentang lu. Dalam mambeng paringan, oh, abe tentang lu. Penyahat mau sarang dare mafia guna suanunu sutang patani sorga masaria. Mohon diadilu sorga masaria. Mohon diadilu beri hukum mau. Su tanpa barang susah, elang na penuh, lo mesurale. Selu hadu urosa, ambange elangu. Selu hadu urosa, ambange elangu. Mari kita menerima berkat Tuhan. Marumba ku Ruata e mangaramate si kamene kebi apang kukendagu Mawu kite i Yesus Kristus dingangu kakendage tabe lumau duse. Amin. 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 Terima kasih. Lagu terakhir. Itu kabarnya di tetap ibadah. Dari sebelah. Oh, berapa ayat nih? Tiga ayat. Raloko ma, ra-, raloko, ra-, raloko ma. Ia e mambing dinga. Sumole pakelu mabatu dingangu. Elang mambeng paringan, paringan. Jika Allah, hamba mambeng paringan. Artinya? Mau panggil, Pak. Panggil. Hamba mau panggil. Hamba memanggil. Hamba memanggil. Ambillah hambamu. Tentang ambillah hambamu. Jangan tinggalkan, jangan tinggalkan aku. Ambil tentang hambamu. Gahago Mawu sarang daleng. Gahago Mawu, artinya apa itu? Gahago Mawu sarang. Gahago artinya apa? Sarang daleng mapia. Sama dia mau. Arahkan torang ke jalan yang benar sampai su anunu, ke tempatmu. Surgamu. Manga gaghurang, anau sembau su ralungu areng Yesus Kristus, patiku dalo dingangu tatarimakase ilahengke su Mawu Kaselahenge nae su sorga, baugu nenantanude si kite bou penetau samala sarang pengensuenge pekakaliomaneng i kite, mang mawadipe tawe kurange apa. Balum bako bou pebawiahi kite melo-melo, ku sarung makakalentong be kakariang kamang dingangu pedarame su ralungu naungi kite sengkatau-sengkatau. Su orase ini kai pia idope nisasadiang galipoho su wale ini, ualingu ene ipengalamona penanarima idope ini, mahie kite masembau su kaliomaneng. Mahie kite makaliomaneng. Dalo su Mawu Ruata, simulu pebawiahi kami, kami makitarimakase baugu kakendagu dengang walamatu mang mededalembo su pebawiahi kami. Su orase ini kami manarima aseki gunang mawadang ini. Alamate kebi apang seng nasadia, ore lai pengalamate penanarima i kami kebi, tadeau makakalentong be kuate buhu su wadang, ore lai su pangangimang. Sulengkong kakendagu su galipoho su tampa ini, tadeau mang tatape malahiking dingangu matatangkiang su takonsang niapa. Su ralungu Mawung kami Yesus Kristus, i kami menerima aseki ini. Amin. Manga gaghurang, anau sembau, kamageng seng nakatarima idope bou galipoho, ia e maberau salamate be mengidope. Dalo su Mawu Ruata. Sahabat ibu dek. Kasih doa nanti. Dari lagu-lagu pas ni. Oh, cuma satu tata cara ni, dah. Kopi, kopi. Oh, mau makan. Oh, mau. Sebentar, apa?